Il s'agissait pour la Haute Autorité à la Consolidation de la Paix d'aller à travers cette caravane vers les communautés, leur transmettre les messages essentiels de la paix et de l'unité nationale et de la coexistence pacifique. C'est là donc une question somme toute importante au regard de la mission de la Haute Autorité à la Consolidation de la Paix, qui est notamment de cultiver l'esprit de paix, le dialogue permanent entre les différentes communautés du pays. Tous les mécanismes existent au niveau local. Donc si tous les 14 000 villages du Niger avaient leur propre dynamique de résolution des conflits, la cohésion sociale s'en trouverait renforcée et les conflits qui minent l'entente et le développement local disparaîtraient. Donc ça, c'est le rôle et le travail que mène la Haute Autorité à la Consolidation de la Paix depuis maintenant 25 ans. C'est notre devoir de venir vers les communautés et leur rappeler qu'elles peuvent très bien se prendre en charge, de ne plus compter sur quelqu'un d'autre pour venir les aider à recoudre les déchirures locales, qu'on a ramené au niveau local toutes les initiatives de développement. Et il n'y a aucun développement possible sans cohésion sociale. On n'est pas venu faire des discours politiques. Et je pense que c'est ce type de message que la population adore. À toutes les étapes, le préfet du département de Téra, Soumana Halidou, tout en transmettant les salutations et les encouragements du président de la République, chef de l'État, Son Excellence Issoufou Mahamadou, aux populations, rappelait les efforts que déploient les plus hautes autorités de la République dans la recherche et la consolidation de la paix, la cohésion sociale, l'unité nationale, entre autres. S'en sont suivies l'intervention du conseiller technique Ewangaï, celles de Maitouraré Garba et de Madame Hadiza Lamido pour situer l'objet de la caravane initiée par la Haute Autorité à la Consolidation de la Paix. Aussi se sont-ils longuement attardés sur la question sécuritaire pour parler de la collaboration forces de défense et de sécurité, population civile, afin de rendre cette sécurité efficace. L'accent a été aussi mis sur la confiance mutuelle, la tolérance et le respect dans une commune volonté de bon vivre ensemble. À Téguey, Mandé et à Ballé Kwara, tout comme à Dolbel et Wanzarbé, les populations ont mis les rencontres de sensibilisation à profit pour soit faire des contributions importantes, soit poser des questions pertinentes, questions auxquelles les membres de la caravane ont fourni des réponses appropriées. Araŋ bay mate kaŋ cine no araŋ ga care k'araŋ ga baafunay no. Za ni boola, kala ni koyra kala ni batama kulu. Donc, mission wo, kaŋ furo service wo kaŋ ga goy da lakkal kanay sanni. A sintin han din, waati din kaŋ rébellion sanni din go. Waati din kaŋ accord de paix te. Mate no i ga te accord de paix? I na waafakay. Donc, za waati din gomnati go lakkal kanay sanni boŋ. Donc, lakkal kanay go no sohõ, parce que rébellion si no, a koy. Amma lakkal kanay sanni a si goro banda quoi. Waati kulu, waati kulu a go. Donc, manti projet harakay no. Parce que iri, présidence ni la cohésion. Central hako. Voilà. Ay wo, ay maa ga ti Mohamed. Belle-ize no, nangu i complète. Ko anan, ko anan. Mohamed, awasa, awa. Goro borey no, za ne yaadin iri. Wone Maitouraré Garba no. Hadiza Lamido ne. Nga mo fulaŋ. Nga hinka. Boro hinka kulu fulaŋ ya. Nga hinka, Diffa borey no. Oho. Manti araŋ faham? Ay faham ya. To, iri kaa Téra, iri sambu ay hayo. Boro Nelson. Non, une mission pour ramener les Nigériens ensemble. Agadez, non. Wane, c'est ça qui est bon, quoi. Le Niger, c'est un pays uni. Niger, c'est vraiment un grand pays uni. To, wo-din no iri ga ba iri ma ga. Voilà. Wo-din se no, de temps en temps, gomnati borey ga kaa salaŋ araŋ se. Donc là où ils vont savoir que c'est une mission importante, c'est A ne bata projet wala ONG wane mission no. Borey goy wo service do, présidence wano bureau fo no. Direct président wano bureau fo do no i ga goy. Donc direct présidence hari no i hun ga kaa nango gooro. Ngey ma kaa ga faakaaray nda iri lakkal kanay a wane gaabandiyaŋo boŋ. Cohésion sociale, iri nda care mate kaŋ iri go ga goro nd'a. Iri ma hawgay nda gorokasintaray wane alhakku. Iri go ga faham wala? Wo-din yaŋ boŋ. Parce que iri kulu alsilaamey no. Wallahi, wallahi. Donc, haŋ kaŋ Annabi. Wallahi. Ha? Irkoy ya afolloŋ no. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya afolloŋ no. Wallahi. Da araŋ go ga jingar, Allahu azza wa jalla no araŋ ga jingar se. Wallahi, wallahi. Yaadin ga fay-fay no si no. Nga wo amma a ne ay se manda Soŋoy, manda Belle, manda Fulan. Ay ne fay-fay no, waati fo no? Ha? Dumi kulu kaŋ no, wa kulu afolloŋ ka day no. Bon, ni bay, projet sanni yaŋ han fo. Les partis, c'est eux qui viennent, dans l'esprit de maximiser leur quota. Leur quota, ah ouais, ou bien les projets dans le souci de créer plusieurs sites. Sites, ouais, ouais. Donc, ils créent des sites et la population, pour maximiser les bénéfices auprès des projets, ils maximisent les divisions. Ouais, ouais. Donc, l'unité initiale qui était là, elle se divise, elle est dispersée. Ouais, ouais. La cohésion est perdue. Ouais, ouais. Donc, pour maintenant ramener cette cohésion, il faut retravailler la cohésion. Il faut bien comprendre que les sites de projets ou les sites pour faire des écoles ne doivent pas diviser. C'est pas pour chercher du gain, pour avoir du son ou du sorgho dans le projet, on peut pas diviser la parenté, on peut pas diviser la religion. Parce qu'on est d'abord unis autour de ça, autour de la fraternité. Parce que projet, i ga ban. I ga koy, parti bumbo, i ga ban. Coup d'État, il a suspendu tous les partis. Parce que ba waati din, quand ils ont évalué la situation, le Conseil militaire suprême a vu que les RDA, les Sawaba et autres ont amené trop de divisions. Et c'est une grande richesse. Parce que si on ne la préserve pas, le Niger est entouré par beaucoup de gens qui convoitent le Niger. Tous les blancs là que vous voyez venir, ils vous disent qu'ils viennent vous aider. Ils font du renseignement pour leur peuple, pour leur pays. Ils prennent vos renseignements. C'est les mêmes personnes que les blancs envoient, mais qui travaillent pour eux, pour étudier, amener du son, du sorgho, des projets, des projets. Tous ces projets-là, c'est leur finalité. C'est qu'ils cassent. No Kiko, a ne hunkuna, anduɲɲa ce dira kaŋ ra no boro go. Gomnato, a di kaŋ wo kaŋ baani go, iri go ga du diyaŋ ga iri kulu mo, nangoray folloŋ no iri go ga du, kulu ga ye ga care binde ceeri. Kaŋ ti fo hunkuna hala iri sambu. Waati me no a ga du subu ka ŋwa. Nangu kaŋ i ga koy du hari ga kuru. Nangu kaŋ i ga koy faru. Ni di wala? Belle wadin i naŋ kuru. A wo i kulu te kwaara. I naŋ ga goro. Yaadin ga hala i ye ga goro kene laabey din ne, kala borey ma ye ga di nangu kaŋ ngey faru. Fulaŋey ma di nangu kaŋ ngey du ga faru. Zama wadin go kura, sohõ i kulu ye ga fenda. A di wala? To, wo-din kulu projet nda partiyey din ngey wo si ga di wo-ne boŋ. Gomnati no ga di kaŋ boro yaŋ naŋ go no taray. Kaŋ yo wo-ne hinne no borey ma fay-fay. Ni hinne no ngey go ga ceeci fa. Waasi ga ka care ga, borey ma fay. Ni hinne i go ga ceeci boŋ. Ni mo ni go, zama sohõ hala boro i na daŋ projet goy, ni wo nda a si ye ga saba koyne. Zama ni di kaŋ boro a go ga ŋwa a te komi, ni batama ma ba a ma ne no, no, nango wo boŋ i ma ta. Ni nda a si ye ga saba koyne. Ni di wala? Donc hayey din kulu no borey go ga ceeci. Projet hala ka, hala ka, kala doole a doroŋ doroŋ no. Hala iri kene hawayar kulu bine no ba batama laaso i ne manda, manda batama la. Boro kulu kaŋ go ga baahunay, ni di wala, yaŋ day hima ga te afolloŋ. Mate ga? Alhamdulillah. Nangoray ma wuri hora din ne, iri si. Assalamu alaikum. Fo. Ah, fofo. Ça va? Khairan. Matun. Mate araŋ ga? Tamay. Mate ga? Ka day baani. Khairan. Matun. Kala baani. Mission dira kaŋ ra no iri go. Nga ma za. A si waani i boobo, mate ra iri go no. Zama dira kaŋ ra no iri go. Zama gooro ɲa fo sintara din ne, a go ga dumbu-dumbu gumo. I ne ngey ga ka gooro borey do, ngey nda fakaarey. Kaŋ waani senno sintin, a ne nango maan no, i ne manda. I ne manda wo-din a mana hegay. Manda folloŋ no. Go no, bella go no, iri kulu manda boroyaŋ day no. Wor na iri fay, wor ne iri ma te manda peul, iri wey manda sonraï, iri wey manda touareg, iri wey manda zongo. Hala i na fayyaŋo te iri se, i na ngey goyo te, i na ngey fakaara te, jiiri fo, ihinka, i dira. Kuna, a ga tilas iri ga, laabu kulu si iri se kaŋ manda daabu. A ga tilas iri hala Agadez laabu ga ka. Boro hala Diffa boŋ no. Wala iri. Et puis da araŋ zankey no, araŋ zanka no kaŋ araŋ gisi, araŋ si sara no kaŋ fun hala Algérie. Amma i banda wo, ifo no go no i banda wo? Hay fo go no i banda wo. Wo kaŋ go i banda wo din. Araŋ ma tun, araŋ ma gaay araŋ izo. Day prend soin du Sonraï, le Sonraï prend soin du Touareg. Sinon, si le Touareg n'a pas son compte ou le Sonraï, il peut se révolter contre le terroir et va être la porte d'entrée par laquelle l'ennemi extérieur peut rentrer et faire du mal. Donc c'est pour ça qu'il ne faut rien négliger. Il faut même pas parler mal à ton voisin, à ton parent. Parce que maintenant, là, dès qu'il se fâche contre toi, il a les moyens de se venger contre toi. Dans l'inconscience. Ah ouais. Et après, ça le dépasse. Tu penses que nos frères Toloɓe, ONG, i ma ne wo ka guusu-guusu no iri ga te iri se. I go ga ka iri lakkaley guna. I dira i koy. Jiiri 50 bande, ni ye ga koy soolu ka zama i di kaŋ boro. Ni di, wallahi ba fo na hasaro. Hala nga ba ŋwaari, nga ba fo. Et la raison pour laquelle il le fait, c'est parce que ici vous êtes assis sur du pétrole. Filaana no nga cum. Nda wala, ni wo kaŋ i ne nga taari, ni bino naŋ ga bi ga tonton. Ni kaŋ i ne naŋ cum, naŋ ga fooma ga tonton. Fitina hinne a go ga baabandi. Nous dire, eux, quoi, par rapport à tout ça, quelles sont leurs préoccupations. Kulu bisa Goté, i bisa ne da Bankilaré, i mana koy nangu kulu. Gooro no i ka. Pati ya mo se no. Mate kaŋ i di a senno din ne, a senno din cimi no. Lakkal kanay wo, hala a huru laabu ra, boro kulu no ga ma kaani. Hala lakkal tunay go no, boro kulu si ma kaani. Bora kulu ga no a ga tun. Amma lakkal kana din ne, hala wor n'a ceeci a ka wor do. Za wor kand'a ka, wor ga ma kaani, boro kaŋ ka wor do kulu ga bay kaŋ wor ga ma kaani. Zama hon wo zabano d'a ra. Wo kaŋ a ne hala borey ga saba. Hala wor kulu te me folloŋ wor ga saba. Wallahi boro fo si furo wor game. Iri wey, iri si ka senni kulu te a boŋ koyne. A go boroyaŋ day se, zama iri gonda ifooyaŋ, fulaŋey kaŋ do a sinda din, ngey mo na sambu. Amma a ma ba sohõ a mana wasa iri kulu se. Haray. Za koy Irkoy do haray. Boro kulu no si ga borey daŋ care la kala ngey din da. Ngey me. Zama wo kaŋ se ngey no, iri na boro ga yanje. Ŋwaaro kaŋ go ga jin ka ne din. Ŋwaaro sintina ngey da ga go. Iri na boro yanje. I tun kay ga ne ngey no a ga koy pompo kile, nga no dottiijey ne i ma si koy pompo kile. Amma i ma naŋ hala ciito ma ben. Sinon i ma na faro, i ma na ciito naŋ. Zama faro ciiti no, faro bumbo wane senno no ga tun. Kaŋ faro ciito te waato din no pompo mo i ka ga ne i ma pompo guna. A miiro. Amma sohõ i ga ba ka hayo kulu di ba Téra. Hanga ngey maire, monsieur le maire. Aywa. Hala i ma senno ben. Ni faham? Bon, a ma kate fulaŋo, mey no ga tonno citu. Manti a ne nangu fo no i gisi. Bon, mey no, koy kate, mey kine, koy kate bora kaŋ ne. Kate bora kaŋ ne. Wala wa paki se ni ka. Kaydiya hala a to. Boro si no, moota si no. Hala bora zaŋay ne wo, wala bora ga ba ka hay. Hay kaŋ ga bora ga taabi, a ga taabi ne bora ne wo. Wallahi, han fo kala bora ma hẽ, ni si du ka to belle koyre. Wala hala Leemu do. Guna Leemu do, guna Belle Koyre. Ne wo Manda. Dumi kulu no go margana la, Belley ga ba, Fulaŋey ga ba, boŋ kaŋ ni guna mana. Bonkoyni gu, a ga hima a ma du lekkol, wala i ma du wo kaŋ ka gooro jinne gomni, wala banki. Araŋ go ga Manandi, ay ga ka. Za Manandi, ciiti no, problème fo no. Wo-ne hinne no, i ne ngey kayna, Irikoy jin haray. Il y a de l'école. Il y a une école derrière. Donc, man na ne wo. Za man na ka, za man na Fula, za man na Bella. Man bay ka selen na boro fo se no. Kulu go sabe ga man na ka do. Za iri Borey kaŋ sinda waani Irikoy ma. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال بوجه الكريم على آله وصحبه كل لمحة يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين. يا من خلق السماوات والأرض باسم واحد، يا من خلق السماوات والأرض بغير عمد. يا الله، يا الله، يا رحمن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. Kaya mai To, baabe no. Baabe no me. Ça, c'est pour les familles. Biro wo, lakkal kanay laabo ra, nga wane fonda ra no i go. Ɲaaka fo sintara, a ma goro a ma boori, nga wane fonda. Après, iri ga faakaari kayna, iri ma du ga borey sallama koto. Il va falloir que tu fasses le Kono amiru, i mana bay cabe. Wo-ne amiru Belle Koyre. Wo-ne limam, manga. Wo-ne mo Belle Koyre. Wo-ne c'est le limam de D'abord, parce que vraiment, ce que nous, les messages, c'est bon pour le faire, mais on va faire avec. Ouais, ouais. C'est-à-dire, senno iri ba. Da a mana hanga, a say gumo kaŋ ga naŋ borey ma faakaara a ma boori. Nda alwaato ma kankam kayna, préfet mo k'iri batu. Voilà, mais iri ga faakaari kayna, pour qu'on continue. C'est vraiment que les gens réfléchissent après notre départ. Si avant l'arrivée de toutes les divisions, toutes les contorsions, tous les conflits, on veut qu'ils réfléchissent à ça. Comment ils étaient avant, il y a 50 ans. Donc, vraiment, ce qui nous intéresse, c'est la cohésion sociale entre les différents. De ce qu'ils ont de plus en commun, c'est les artistes. Mais c'est Allah Azza wa Jal dans sa grandeur qui a fait qu'ils se sont retrouvés. Donc, ils sont obligés de vivre ensemble. Selon ce qu'il a dit. Zama hay kaano wala? Kaŋ fonda la no i go, lakkal kanay ceeciyaŋo no. Donc, mate kaŋ cine nda a ne iri ma guna iri boŋ se, iri bumbey day, dottijey, zanka dottijey day. I ma lasaabu mate no nango Belle Koyre zono ra, Gooro zono ra, mate no iri go nda wo-din. A go ga dira. Lakkal tunay no go ga ka. Iri go ga faham wala? Wala gunde no ay ga ba ay ma goro. Irikoy no ni te kaŋ iri kulu te Gooro boro yaŋ. Gooro no fa. Iri si ko ba wuni ko Gooro no. A tilas iri ga no. Belle, nda hay Fulaŋey kaŋ go no. Doole hala ka hu mo, a kay ga lele, nga wane albeeri, nga wane heere, a kay ga lele gunde. Koyra la ga taŋ. An taala te ngey nda i ma yaŋ, i ma care ɲa, i ma care baabe. Boro kulu si ne a se i. Araŋ na karyaŋ da naŋ care kaw. Bora din hala a beeri, iri si na biya. Iri ma kay ga beerandi. Za lokkoley do kala alfan. Borcintaray, iri ma te ka haw ganda wane alhaaki kaŋ go no. Ni go ga faham wala? Ni cela faro no, wala Fula no, wala i ne hã no, i naŋ ko ka hasaro, i naŋ, no, no. Ni boŋ no. Ni go ga faham wala? To, wo-din no iri ga ba iri ma toonandi nango borey do. Zama mission wo, présidence no a hunu ga ka. Nango Téra no par ka bisa Bankilare. Gooro hinne i suban. Wo kaŋ sinda Gooro suban mo, Gooro no i di. Hala sohõ boro hooru ni Belle, i na ga ne ngey ga yenje. Or wo-din i kulu mo care baasu yaŋ no. Be wo kaŋ go ga taamiru. Cimi bumbo no borey si ba lay, wo-din se iri go ga koy, wo ga zumbu iri boŋ day. Wallahi a ga zumbu iri boŋ. Wo kaŋ sakaŋ annabi kwi, kaŋ sohõ addiini tara, a te zama kaŋ sanda day ni boŋ danji no ka bora. To, araŋ musulmi. To, kaŋ go kata. Iri wey ne wo kiri gombo, boŋ ga ne je wo mo na ka ni se. Amin. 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 Mais iri haro taŋ gamey se, a fassar se, préfet gorender se. Donc, iri si kuku gumo. Donc, no présidence gana go. I ma goren k'i naamu. Lasa a ma ka borey do, nga boŋ no i na bira gisandi. Bira din no lasaabu. Préfet nga nda soojey no, autorité borey, i ka nango Gorouol. Iri ka Newal koɲe do, iri ka iri bisa iri koy Guntiyan hari ka ye ga ka. Boro belle no, belle ya iri bay kaŋ i wane ma day ka nd'ay ka Mahmoud, ma bay nda i ga ne a se. Nda Adiza, borey nango Haute Autorité, Wongari go te, sapeur-pompier yaŋ wane chef no kaŋ hawgu nd'a. No, Téra police kulu wane albeero no, commissaire de police no. Fuulu cire bora mo nooya, garde cercle. Go te bancilaarey, i kulu garde kulu kaŋ go no i wane albeero no. Donc, hunkuna i kulu ka go. Amin wallah. A go no se, to, i na alfaga fo daŋ duwawu. Ça, mon problème, il n'y a jamais d'alpha. اللهم آمين. Amin. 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 الحمد لله. وعليكم السلام ورحمة الله. Borey, i ga doona ka ka windi war batamo ra ka borey boŋey feeri hari kaŋ ga ti lakkal kaney din do haray. Iri se, iri wo bi nda hunkuna kulu koytaray yaŋ no iri go ga daŋ Téra kwaara ra. Donc, wo-din no naŋ in nda ey mana du care banda susuba ra kaŋ i go ga ka. Kala hala zaaro guuru 1, nga no iri koy ga ban Fooney koy koytara daŋyaŋo. Donc, nga no ga ti iri ne iri m'i hamnay, iri ma ka k'i ga goyo sijiro din kaŋ maa ga no i ka. Donc, ba kaŋ iri mana tar ka ci war se, iri ga saabu nda mate kaŋ war fatta nd'a ka ka hangan iri se, a beeri iri ga. I ga i fassar war se hala ay bisa. Wo-din iri ne wo Gorouol commune no. Laabu hinka no iri nd'ey ga te nd'ey frontière kaŋ lakkal kanay si i ra. War ga maa susubay kulu wala ciini kulu, i ga ne bandit yaŋ ka kwaara filaana, i bisa nangu filaana. I go ga lakkal tunay daŋ borey se. Donc, bandiyey din, ngey, ni ga maa kala sohõ boro kulu waani i maayey, terroriste. I go ga lakkal Bandiyey din, boro yaŋ i go, maa ga no ngey go ga ka te, i ga ka kwaara yaŋ ra ga waazu. Hambar waro no i si ga waazu. Mais hala i to jina jabur haro. Ba bi day ga bi fo, i koy waazu kwaara yaŋ ra, i na lokkol donton, i ne lokkol ga haram. Donc, sanday kaŋ yaŋ iri commune kaŋ go frontière ga. Hala nda boro yaŋ go no kaŋ sohõ iri izey bumbey no go ga haway nda boro yaŋ, war ma bay fondo kaŋ war ga sambu yaŋ se. Donc, borey din manti boro hanno yaŋ no. Da i ka, addiina maa ga no i ne ngey ka, i si kulu bay addiina. Nga nda i sintin business, wallahi, war si du komo war se kaŋ i ga war baafuna hasara. Yaadin ga war ma bay fondo kaŋ no war ga sambu kaŋ ga naŋ ba talla boro, i ga téléphone, i ma ka ga jangal bana i se. Banditaray wo-din mo, ni di ni se batamo kulu ra. Kokorou laabo ra sinda kwaara kulu kaŋ i mana jangal bana. Les signataires des accords de paix. Je suis revenu pour mettre toute mon expertise et mon expérience au service de la paix. Parce que la paix, c'est les gens qui ont manqué de la paix une fois qui connaissent sa valeur. Les gens qui ont vécu la guerre, qui ont vécu le conflit, c'est eux qui connaissent l'importance de la guerre, de la paix. Je parle sous la surveillance des hommes en tenue qui mettent leur vie en danger jusqu'au sacrifice ultime pour préserver la quiétude et la vie des populations. C'est ce qu'on est venu vous dire aujourd'hui. Vous connaissez très bien la Haute Autorité à la Consolidation de la Paix. Depuis 2011 jusqu'à aujourd'hui, elle a toujours été avec vous, avec des appuis multiformes. Mais vous ne pouvez même pas vous organiser vous-mêmes pour avoir une base sur laquelle... Quelqu'un dit que la première force d'un terroir, c'est dans le terroir. Et ça, vous le savez très bien, parce que les vieux parmi vous, ils peuvent réfléchir il y a 50 ans, il y a 60 ans, 70 ans, comment était la vie. Sécurité, c'est la plus grande richesse. Tu peux leur traduire ça. Très rapidement. Bon, tu peux résumer. Merci, merci, merci. Oui. Déchirure interne, c'est elle qui favorise que l'extérieur vienne rentrer dans les déchirures internes et vous augmentez les... Iri ra day no i na boroyaŋ di, i du boroyaŋ, i na boŋo wi. Ngey no go ga ka ngey ɲa-izey wo zamba. Donc, araŋ ma haggoy. Boro kulu kaŋ ga a mana yadda, araŋ ma a kaa taray. Soojey wo, malfa kulu kaŋ go i se, hay kulu kaŋ go i se, da araŋ mana di i se, wallahi i si hin banda. Zama wongu. Za i kande ciito, amiiru a ga borey kulu kaŋ a ga saawara nda, kaŋ ganda i ga ciito te, a g'i ce. Za i kande, i ga saani nda i ga saawara, hay senno wo mana to no filaana koy. Wo-ne wo ya-cine, filaana ni ga sinda cine. Hunkuna mo borey ma ne i si kay ka ne filaana sinda cine. A si te no. To, wo-din ga no iri ga ba borey ma ye ga ka. Iri ma iri za doŋ, mate kaŋ no sandey kaŋ i go ga goro, kwaara koyey nda ngey wane borey kaŋ g'i windi, sandey din i go g'i... kulu si no, borey si care kar, senno si koy zuuzu kwaara, a si koy gendarmerie, a si koy préfet do. Kala borey na ngey ba, amma sohõ borey ma ne ngey si kay ka. Ma baayaŋ kulu kaŋ i go ga ci, ba bora no nga wo ta, après i ga ye ka cabe. Amma bora no nga nangu fo si koy da day kaŋ nga no ni cabe. Ngey ma ka goro wala boro kulu ra. I ma di mate kaŋ borey mo, mate kaŋ cine no ngey ga hawzu game. Goro sintara alhakkey kaŋ go goro yaŋ care game, iri mo ma di mate kaŋ cine no i ga hanno. Donc, i wane dira mafaaro no ku wane. Iri ye ka Yette ga koy ka garu. Iri nda care kubay no ga fakaara te tege. Hunkuna iri ga te Dolbel. Et puis, lokaci kaŋ iri ka wo manti lokaci no, parce que farey lokaci no. Farey lokaci no. Amma iri muraado a si hin ga batu. La paix est tellement importante qu'il n'y a pas un temps de la vie collective. Quand une collectivité, une communauté rien faire, elle ne peut rien entreprendre. Et la paix doit s'entreprendre sur les deux plans, sur le plan local et sur le plan national. Si l'ensemble plus grand se porte mal, même vous, vous allez le ressentir. Donc nous, on ne peut pas laisser le Gorouol sans venir dire chaque jour. Kaŋ honga ga nango kaŋ fune. Ga koy borey do, ngey ma faakaara k'i hongandi, k'i laakal kenandi, laakal kena no ga kay. Hala gooro jine laakal kene si no. Teera borey si du ga ne ngey laakaley ga kene, Nizeer borey laakaley ga kene. Hala day gooro jine na hari ga laakal kene si no. Donc, wo-din se no laakal kena din, i ga a ceeci nda, i ga a toonandi nda i wane laabo. On est partout en train de dérouler des projets, aller vers les communautés. Donc là, nous sommes trois. Donc, il y a moi-même, Mohamed, et puis il y a Madame Hadiza Lamido, Maître Garba. Nous sommes des Nigériens comme vous. Sur la thématique de la paix à travers le Niger tout entier. On est même arrivé à un stade où même les pays de proximité que nous faisons, que le président de la République lui-même suit. Et on a étudié tous ces terroirs, on connaît pratiquement terroir par terroir les difficultés locales, les problèmes que les communautés locales traversent dans chaque communauté. On est capable d'aller en profondeur avec chaque communauté, avec chaque terroir sur les problèmes qui sont locaux. A day go kaŋ sijiri, sijiri yaŋ no kaŋ borey ma keni baani, ma tun baani. Bora kulu bine ma keni care. Donc, dans un terroir donné, la vie s'organise autour des chefs, autour des hommes sages ou des femmes sages, autour de la sagesse. Peu importe que ce soit une femme ou un homme. Au chef de village. Même le président ici ne veut pas le dire. Mais moi, j'ai le droit de le dire. Nos lois que nous avons faites, nos valeurs. Donc, il y a des instruments. Parce que l'égoïsme, c'est se réveiller un bon matin et dire que son champ là, elle pioche dans le champ voisin, c'est le début des problèmes. Donc, quand on vit dans une communauté, il y a des sacrifices qu'il faut faire, aller au-delà de nos petites personnes. Et c'est fini, c'est la déstabilisation. Même si l'ensemble du pays vit dans les valeurs nationales, vraiment, il y a tous les instruments qui sont à notre disposition pour les utiliser, pour nous organiser, pour notre bonheur collectif au niveau local et international. Parce que le Niger, malgré tout ce que nous vivons, le Niger, Almaney ga baaray, ya-din baawuno boro kulu kaŋ go ga baawunay batama ra, i kulu gonda anneemey no wane mo gaabo. Boro kulu kaŋ go ga baawunay, i gonda fondo anneemey din ga. Kanti fooyaŋ, a ba iri batama ra. Hala borey na care, sohõ go no, arwasey go no kaŋ yaŋ gonda beeray, beeray koyne go no. Wa di care, taali kulu kaŋ no hala borey i ga to care do, borey dumi-dumi. Da kociya, da furo tajey mana ka hunkuna wala a te semaine fo a mana ka fu, nga no ga hima ga bay. Baabo go ya haray ga ceeci haŋ kaŋ a ga kande fu. Yaadin ga wayborey mo, i ma zankey laakal candi. Zama da ni di zanka furo tabar-tabar fo ra, wala zanka ka da nooru kaŋ ni si bay nangu kaŋ a funu, ni ga bay a si goy, a si hay kulu te. Wo-ne yaŋ kulu i ma du ga ci baabo se. Araŋ ga bay, borey wo hendi kaŋ i ga ka iri, kaŋ i ga taari borey se, i ga taari furo tajiyaŋ se, furo tajey ma du ga koy kaŋ ni ga te, ba dala hinka no ni ga du ni kwaara ra. Borey kulu kaŋ jingar, i ma iri soojey se, i ma daŋ i se faatiya, i ma du ga zaama borey din boŋ. Wo-din se no waati kulu iri ga i ma du ga zaama. Zama soojey din, i ma du ga daŋ i se adduwa gumo, i ma du ga fatta baani nda alaafiya. Zama iri wo ga kani. Hala i du ifo, hala i ma ne Nigérien bumbo no, i ga ne Burkinabè no, wala i ma ne Malien no. Yaadin ga i si fun nangu kulu fa, iri bumbey wane borey no. Faut qu'ils soient dans les décisions, c'est le noyau. C'est pas comme ça. C'est pas facile. Wo din da kaŋ ne wo no tumu, kaŋ cawar go beene no kirbi ga da folloŋ. Hala iri sogono hay fo hura la, kulu koy ka ka ga sogono guna mate kaŋ a hima nda. Amma afo no go kaŋ iri laabo se, cimi jaŋay, ciiti jaŋay, laabu kuna gooru beeri fo no ga fatta nango diyo. Gooru ize kulu kaŋ tukay, ni bundu no a jare, gooru beera la ka ka fun. Wala? Hala a mana du fondo. Jerey go Nigeria, jerey go Togo, jerey go Bénin, jerey go Côte d'Ivoire, jerey go Ghana, jerey go Liberia. I na frontière daabu. Borey si hin ka goy no. Donc, i ma di fonda kaŋ i te, ba permission spéciale no i g'i no, i ma hure ka ka ngey kaydiya goyo te. Hayey kulu go ga seleŋ bumbey ga a bay. I diya ga bisa. Amma hala borey ye ga kuubu ka ne iri ma wo-din, iri ma soobay ka kaano kati henna, kulu a si te din, a si boori. Masala iboobo no. Ni ma, masala ga ba. A ne wo kaŋ boŋ no ay ga salaŋ. Wo-din day iri ga ba. A day, i kola day, sala koonu si ga ne haya ga ban. Meeri ni wane go ga ma. Hay kulu kaŋ salaŋ a la, wo boro kulu. Hay kaŋ salaŋ a la, boro kulu si no kaŋ ga kaku. Ne mo hala koyri kaŋ salaŋ, zanka naani kaŋ bi ciini i n'a hay. No n'a taali. Gomnati, hano kaŋ iri n'iri wane voto wo te, préfet na tu kaŋ tira samba, a ne koyra se kilo wi, wo kulu koyri kay no nga mi. Amma hani nda ka daŋ hõ wo, hay folloŋ hino bumbo mana ne wa te hay filaana, day borey ma yadda. Nangu kulu kaŋ i na or hu cin, za jiiri 60 ka daŋ 70, wey kulu ci tirey boŋ. Or go ga ma i ci or se. Taarikomori no na or gorkasin. Biro no kaŋ gomnato gorandi. Mene wo présidence jare, nda i wane gorkasintaray la, lakkal kanay din ma ka. Donc, wo-din maagana no iri wo ga windi ka fakaaray nda Gooro borey. Ni se, iri mana borey ce ka ne suba iri go ga windi, ba debey do no iri to, debe beeri, hala alwaati go iri se, iri ga kay ka fakaaray nda borey. Gooro borey, boro kulu kaŋ go Gooro ga, ngey mo fakaaray te. Donc, puisque c'est le moment de la préparation champêtre, il y a le stress qui est là. Parce que tous les villages aujourd'hui sont stressés par le début de la saison des pluies. Mais nous, donc on peut en parler à tout moment. Tu as saisi, non, jusque-là ? Il n'y a pas de frais pour la... Sinda alwaati ma ne suba no ay ga koy, wala hayga la no ay ga koy, wala kaydiya la no ay ga koy, wala jaw ga borey margayaŋo. Goy lokaci, goy ga bu a mana hege. Mais gaaham baani ceeciyaŋ. I ma ka ngey no i ma bakari ga geeri care me ra. Donc, la deuxième chose, c'est que ça représente pour nous les autres qui ne sont pas venus. Et que même après notre départ, cette causerie doit... Il n'y a pas de paix, il n'y a pas de culture, il n'y a rien. Quand les gens ne s'entendent pas entre eux, quand ils ne s'entendent pas avec leurs parents, il n'y a pas de paix. Ils ne peuvent rien faire, ils peuvent même le village, le canton, le terroir, le pays et au-delà. Donc c'est pour ça que la paix et la cohésion sociale, c'est notre carburant, c'est notre vie. Même quand tu dors, tu n'es pas dispensé d'être croyant. Donc, le statut de citoyen d'un terroir a des responsabilités. L'enfant a ses responsabilités, les adultes ont leurs responsabilités, les femmes... Tijay, hunkuna Wanzarbe, a wane batama, a hansiyoŋo, a si waazibi kala iri boŋ. To, me yaŋ to ganda. Wo-din kulu sogoniyoŋo lele ba no borey go ga ka. Teera laabukoy, ba ni mana ba gooro kala to. Yaadin ga hay kulu kaŋ ga naŋ gooro te laabu, i ma kay ka sogon a ma boori, a ga waazibi jine dottiijey boŋ. Dottiijey hala i ma te, ngey no ga care wane ciiti fonda bisa za sintina. Or go faham wala? Kaŋ ta Niger za hu démocratie wo no ce dira fonda la. A ga feeri butiko no ra. A gonda nga villa wo, a go Teera wala a go Ɲamay. Donc a ga ka nooru ndo. A ga ka nooru ya, nooru hinna. A ga nga boŋ han. Parce que araŋ gonda amiiray go no, za kaŋ Niger mana to hayo, za kaŋ Niger man... L'humanité, elle est ainsi faite. On peut très bien se tromper pendant un siècle, pendant plusieurs années. Allah Azza wa Jal qui nous a créés, tu peux te tromper pendant 80 ans de ta vie. Le jour où tu te repens, tu reviens vers lui, il te pardonne tout. Ou bien, il nous a dit ça, non ? Donc, même dans notre vie quotidienne, on peut, au lieu d'écouter nos chefs, parce que Amir, il n'est pas Amir pour rien. Il n'est pas tombé du ciel. Il est Amir parce que Allah Azza wa Jal a mis... I ma du ga faham. Haŋ kaŋ kulu ni mana du nda ni gaabo nda ni dabarey, hay fo si hin ga ni no nd'a. Yaadin ga, i ma du ga faham goy kaŋ ni ga te kwaara ra. Ba dala hinka no ni du, ni ma albarka daŋ a ga. A bisa boro fo ma ka ni lakkalo a ma barey, a ma taari ni se, ni ma koy furo haŋ kaŋ sinda ce sinda me. To, wo-din sohõ no iri ga ba baabey nda ɲaŋey, i ma zankey lakkal candi gumo. Zama haŋ kaŋ borey din kaŋ go hendi, i ga iri zankey lakkalo bare. Femmes et des jeunes. Ay ka ne wo, je suis une femme, je ne suis pas ravie parce que je suis une femme porteuse d'un message à l'endroit de mes sœurs femmes. Mais ne wo kaŋ ay ka, ay mana di nga. I si no. Ay mana di wayboro. Ay di afo. Nga afo hinne no, et puis les jeunes si no. Or, ils ont un rôle très important à jouer. Donc, il faut qu'ils s'impliquent dans les décisions, ou qu'on les implique dans les décisions. Et point hinkanta, nga no. Han ni du problème kulu, ay wo ni si ga di ay, boro fo no nga koy di kamba ga. Bora din mo dabe laala hinne a go ga te ni se. Hay kulu kaŋ ni ya ga du iri ne wo kulu ma ba ka to care. Waati kulu kaŋ Irikoy ra borey na care to day. Iri ciiti mana bay ga koy ban cilaare. Kala ho wo zabana wane. Iri Wanzarbe ciiti mana bay ga koy mbi ni boro wi. Wiyaŋ day no ga hay kulu. Wallahi a ga daŋ ne nangu kaŋ mate sohõ. Amma ho wo, bora kaŋ sinda ni muraadu lay no nga koy janu nda bora kaŋ tun bora wo sabandi. Iri ho wo taalo kulu wo-din ga ba kala. Hala wo-din, hala manti wo ne. I si goro wi ni se day goro wiyo boro ma konda care ban cilaare. Ni ba a sinda fondo. Hein? Donc, nous sommes à la fin de notre caravane, dans le cadre de notre projet spécifique Redressement Tillabéri. Donc, nous avons conduit une mission, une caravane de sensibilisation sur la cohésion sociale dans la commune rurale de Gorouol. Donc, on a commencé depuis hier, nous sommes à l'étape finale à Wanzarbe. Donc, avant Wanzarbe, on s'est arrêté au village de Manda, Bellekoira, Teguey, Dolbel, et aujourd'hui on est à Wanzarbe. Donc les thèmes qu'on a développés, c'est des thèmes basiques sur la cohésion sociale. Donc on a appelé les communautés à réveiller et à créer leurs espaces de dialogue classiques pour refaire revivre les dynamiques des terroirs sur des bases saines, sur des bases qui ne sont pas crisogènes, et apprendre à régler leurs crises et leurs conflits localement. Tous les mécanismes existent au niveau local. Donc si tous les 14 000 villages du Niger avaient leur propre dynamique de résolution des conflits, la cohésion sociale s'en trouverait renforcée et les conflits qui minent l'entente et le développement local disparaîtraient. Donc ça, c'est le rôle et le travail que mène la Haute Autorité à la consolidation de la paix, qui est une administration de mission sous la tutelle directe de la présidence de la République depuis maintenant 25 ans. C'est notre devoir de venir vers les communautés et leur rappeler qu'elles peuvent très bien se prendre en charge sur ce plan, de ne plus compter sur quelqu'un d'autre pour venir les aider à recoudre les déchirures locales, qu'elles ne permettent même pas à un œil extérieur de le savoir, de pouvoir les régler elles-mêmes. Et c'est pour ça qu'on a fait la décentralisation, qu'on a ramené au niveau local toutes les initiatives de développement. Et il n'y a aucun développement possible sans cohésion sociale, sans entente locale. Donc c'est ça l'objet de toute cette caravane qu'on a faite pour le Gorouol, dans le cadre de ce projet spécifique, financé par l'Agence française de développement. Et on a d'autres initiatives de ce type qui sillonnent l'ensemble du territoire national et qui développent des thèmes similaires. Mais on adapte les thèmes à chaque localité, parce que chaque localité a ses spécificités, elle a ses problèmes. Donc nous venons en fait aider les gens à se remettre en cause et à découvrir et comprendre que beaucoup de crises, beaucoup de conflits peuvent être réglés localement sans être portés à l'attention du préfet, du juge, du gendarme ou du policier, qui sont l'ultime recours et qu'on devrait éviter au maximum. Et ça, c'est possible parce que les dynamiques locales existent partout. Il suffit juste de se référer à ces mécanismes autochtones et je pense qu'on est paré et on est sur le chemin de la paix, ce faisant. Merci beaucoup. Est-ce que vous pensez que le message a bien passé ? J'ai eu l'impression que le message est passé parce que partout on a donné la parole aux populations. L'exemple de l'étape juste avant Wanzarbe, à Dolbel, le message qu'on a reçu, c'est un message de remerciement. Parce qu'on a parlé aux gens des choses simples, des choses qui touchent leur vie quotidienne. On n'est pas venu faire des discours politiques. Et je pense que c'est ce type de message que la population adore. Et c'est sur cette base qu'on peut aider la population à se prendre en charge, en lui faisant comprendre juste des mécanismes simples. Le message est passé de mon point de vue. Personnellement, je suis satisfait de cette mission et de ce contact direct avec les communautés locales.